Omupiira ogwaba guri ogw'okuzaanwa shaaha 5 gwakyerererwa, bwanyima ya tiimu zombi okugiraho obutaikirizana, obu aba Fort Portal bagumize ngu tiimu ya Kyaka ereetsire abazaani ba liigi kandi ekitarikwikirizibwa. Bo aba tiimu eya Kyaka baaba nibeetomboitera abazaani aba tiimu eya Fort Portal ahabw'okugira ngu tibaareeba ndangamuntu zaabo. Bwanyima y'omupiira, Murungi Susan, ori kapiteni wa tiimu ey'abakazi ab'eishaza rya Fort Portal, yaasiima abazaani nan'abahagizi ahabw'okugumisiriza n'obu haraabe haabaho okuteganisibwa. Itwe nk'aba Fort Portal, twine okusemererwa kwingi habwokuba tutungire okusinga, rundi tusingire gunu omupiira. Abahagizi baitu inywena, nitubasiima, mwebale muno kwija mu bwingi. Habwokuba, for sure, you've been so patient with us. The game didn't start as it was slated due to some issues. Ebyo bikiri aho, Herbert Mugisa, ori chairperson w'eishaza rya Fort Portal, yaahamya ku tiimu ey'abakazi ekakora enteekateeka z'amaani, nikyo kyagireetera kusinga. See, when you prepare, you must win. Tutegekere kurungi, kandi tugonza kusiima the coaching staff na playing staff boona omulimo gw'amaani, habwokuba tubaire tumaliriire enyunyuuzi z'orubuga kwakira orubuga. Tugonza kusiima the sponsors. Mugisa naashoboorora ngu nibaza kutayo okuhababa kwabo aha nshonga y'okugira ngu eishaza rya Kyaka ryazaanisa abazaani abatarikwikirizibwa mu mpaka ezi. Habaireho issues za national IDs na NIN numbers za ba students, baitu tumazire twakikiranganizaaho, kandi ekindi, Fort Portal tubaire niturozere Kyaka ereesere abasambi abatakwikirizibwa kusamba mu tournament enu, abasambi ba league abo bakabangirra. N'obu omuzaano, results ezarugayo zigonze tizaaba zirungi ha rubaju orw'isaza erya Kyaka. Baitu hakyaroho bingi amasomo ag'okwega. Omuzaano gunu ogukaba guli gw'ebiro by'okwezi 10 gwahindurwa. Michael Wandera, ori omuhwezi wa minisita w'eby'emizaano hamwe n'eby'obwegyese omu Bukama bwa Tooro. Michael Wandera, ori omuhwezi wa minisita w'eby'obwegyese hamwe n'emizaano omu Bukama bwa Tooro, yaashoboorora oku empaka ezi zigyenzire gye kuruga obu bazitandika okuhitsya hati obu zaaza kuhendera. Security tukwatagaine nayo kurungi muno. So far tukatungire ekizibu kyona, kandi nitusaba Ruhanga atukwatireho na finals nazo zihwe kurungi, both netball and football. Ntusiima abebembezi b'ediini, ntusiima amasomero, hambere tutungire omugisa kuzaanisiza emipiira enu omu masaza goona mwenda. Ntusiima amakanisa, ntusiima ekereziya, ntusiima amasomero. Omu bigambo bye, Honorable Irene Linda Mugisa, ori omunyeishengyerokazi ahabw'orurembo rwa Fort Portal, yaasiima Obukama ahabw'entebeekanisa y'omupiira gw'abakazi, arikugira ngu niguyamba abakazi okuteekateeka aha ntunguuka. Ningonza kusiima Agutamba habw'okuteekaniza empaka zinu ez'emipiira eya hagati y'abaisiki n'abasigazi. Okurora ngu kiri kimu ha bintu ebikututeeraniza hamu, kandi ekikwongera kunywanisa itwe nk'abantu b'Obukama bwa Tooro. Ningonza okusiima enyunyuuzi zaitu ezizaine kurungi muno, muno, muno. Omuzaano ogw'aha muheru ogw'empaka ezi ez'amashaza g'Obukama bwa Tooro niguza kuzaanwa ebiro 7 eby'okwezi kwa mwenda, esande egi aha Sande. Kandi omupiira gw'abashaija, eishaza erya Kyaka niriza kuzaana n'eishaza erya Fort Portal, kandi omu gw'abakazi, Mwenge South neriza kuzaana nan'eishaza erya Fort Portal. Emipiira egi yoona nitwija kugikworeka ahari Tayari West TV. Amakuru aga gaashakwa Justin Nyakaiseke, habwa Tayari West omuri Tooro.